Mi nombre es Licenia Inés Vanegas Usayú, del municipio de Albania, del resguardo indígena Wayuu 4 de Noviembre. Soy parte del grupo del módulo de radio. La experiencia más significativa, sin lugar a dudas, ha sido la de Nazaret, porque aprendí mucho y conocí mucho sobre el tema cultural y tradicional. Joolu'u saja'lajaapa tüü yala wakuaippakat yaayale, sulu'ujee, a'yataainjachi taya sulu'u toumain. Talatiraa tamüsü joolu'u shia sümüin tüü yala escuelakat, sümüin tü redkat, süpüla wa'yanaajiraainjanain kottüin waya waneepia.